Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Ижкарысь Гогольлэн бульвараз лэсьтӥськонлы пумит митинг но нимысьтыз шествие ортчыны быгатоз. Сыӵе чакланъёссэс шараязы лэсьтӥськонъя мер кенешлэн ёзчиосыз. Оген-оген сылӥсь пумитъяськисьёсты адӟыны луэ ини. Кар администрация но ГИБДД бульваре вуылӥзы, протоколъёс гожтӥзы ке но, лэсьтӥськон ужъёс азьланьтӥсько. Застройщик ужаны луонлык сётӥсь ужкагазъёс вылэ пыкиське. Татчы трос этажъем корка пуктыны кулэ. Тоды вайытомы, бульварын кылдэм югдур пумысен кенешон вал ини кылем толэзе но. Соку отчы вуылӥз Александр Соловьёв но скверез утёно шуиз. Маин йылпумъяськоз та уж, тодмо ӧвӧл. Нош скверын сюез бугыръян, писпуосты коран азьланьтӥське. Улон юртъёсы но мерлыко объектъёсы шуныт сётон азьланьтӥське. Ижкарын сяна ёросъёсы но юртъёсы пумен шуныт сётонъя ужъёс кутскизы. Кылсярысь, туннэ нуналысен эстӥськон сезон Уваын кутскиз. Ёрос администрациысь пресс-служба ивортэмъя, нырысь ик шуныт нылпи садъёсы сётэмын. Матысь нуналъёсы ини Ува ёросысь вань мер юртъёсы шуныт вуоз. Нош вуоно арнялэн кутсконаз улон коркаосысь но гумыос шунаны кулэ. Туннэ элькунамы эстӥськон сезонэз мытонъя ужъёслэн дасьлыксы ог 99 процент котыр. Дасяськон ужъёс азьланьтӥсько. Эгыр пу но чагыр эстӥськон тырмыт луыны кулэ. Со сяна, эстӥськон вакытэ кылдыны быгатӥсь шукрес учыръёслэсь бервылъёссэс утялтон вылысь элькунамы ЖКХ огазеяськонъёсын 200-лэсь уно аварийной бригадаос кылдытэмын. 8,5 сюрс пиналъёс гужем ӵоже санаториосын но карсьӧр лагерьёсын шутэтскизы, тазалыксэс юнматӥзы. Отысь ог 1300-эз начар семьяосысь, учкись-чакласьтэк кылем нылпиос, сӧсыр пиналъёс. Ӧнерчиос верамъя, шутэтскемъёс пӧлысь ог 90 процентэзлэн тазалыксы юнматскиз. Нош огъя гужем шаерамы 700-лэсь уно лагерьёс ужазы. Отысь бадӟым люкетэз школа бордын ужась лагерьёс, отын ог 77 сюрс пиналъёс шутэтскизы, тазалыксэс юнматӥзы, озьы ик устолыксэс волятӥзы. Нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъянлы элькун бюджетысь 158 миллион манет пала коньдон висъямын вал. Куазьлэн сиялскемез кышкыт ӧвӧл лемтэйёслы. Арня ӵоже гинэ эмчиос доры ог 300 пала адями вазиськылӥз ни. Роспотребнадзор ивортэмъя, кылем толэзен ӵошатыса лемтэй мерчиськон учыръёс ӧжытгес ке но луизы, саклыкез ыштоно ӧвӧл. Тужгес ик сике потыку. Сӥзьыл сикъёсын адямиез лачак, нош лемтэйёс уг на дырто кошкыны. Омырлэн сиялскемез вир сюпсись кибыослэсь кужымзэс лябӟытӥз ке но, кышкытлык возиське на. Соин Роспотребнадзорысь ӧнерчиос сак луыны куро. Сике потам бӧрсьы дӥсез но мугорез быдэсак эскерыны косо. Лемтэй мерчиськон учыре ӝегатскытэк эмчиос доры вазиськоно. Нюлэсчиос дасясько ӧнер нуналзылы. Тэльёсты сюлмаськыса утён котькуд адямилэн ужпумез, нош нюлэсчиослэн ужзы. Куарусён толэзьлэн куинетӥ арня нуналаз пусйиське нюлэс возёсын тыршисьёслэн праздниксы. Чидатэк вите та нуналэз Сюмси ёросысь Дмитрошур гуртысь Василий Вотинцев но. Угось та удысын со 30 ар тыршиз. Азьланьтэ Светлана Кибардина. Вот это шишки прошлого года урожайности. Вот через 33 года кедры дали урожай. Ӵапак таӵе кускыльёсты 33 ар талэсь азьло Василий Вотинцевлы вайизы Северысь. Туннэ Сюмси ёросысь Дмитрошур данъяське улосчиеныз. Угось солэн будэтэм кедръёсыз гуртсэс гинэ ӧвӧл, мукет интыосты но шулдырто. В прошлом году весной в Лялинскую деревню штук 40 отдал, трёхлеток таких вот. Потом в Лекшур штук 40, в Гайны 60 штук. Даёт, даёт, хоть бы рубль взял. Ни с кого денег не берёт. Ну, сюлмыз зарни, значит. Да. Инкуазез яратэ. Ой, яратэ. Мыным, наверно, только Валя сёт, пе, и манет хоть басьты такой. Василий Петрович кылем арын нош ик мерттӥз кедръёсты. Кык ар ортчыса соосты нуозы Сюмсие, ветлечебница куриз. Инкуазез яратон, сое узырмытон мылкыд Василий Вотинцевлэн пичи дырысеныз. Соин но нюлэсчи луиз. 30 ар со чакласа возиз тэльёсты. Ӟеч ужамез понна трос гинэ данъян грамотаосын пусъемын. Это вот в лесхозе фотография, на День лесника были. Ну, тут какие ещё А сейчас вот День лесника скоро, вот на этой неделе. Как будете праздновать-то? Ну как, нормально. Как, в смысле, будете праздновать? Ну, и грибы будут, ягоды будут, лес пойду, отмечать буду. Нюлэскы ке уг потаськы, сюлмы шуг луэ, шуэ воргорон. Губияны, емыш бичаны, пӧйшураны ужез интые Василий Петровичлэн туннэ хобби луэмын. Но тэлетӥ ветлыкуз азьло аръёсы сямен писпуосты чакла, сюлмаське, туэ вакытэ троссэ нюлэсъёсты арендае сёто шуыса. Уродэн гинэ медам берыктӥське вал со инкуазьлы. Мед кылёзы солэн но мукетъёсызлэн мерттэм писпуоссы будӥсь пиналъёслы. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь устоосыз троллейбус водительёс ужало Ижкарын. Сое возьматӥз алигес шоркарамы ортчем огъя Росси конкурс. Отчы 29 пӧртэм каръёсысь троллейбус нуллӥсьёс пыриськизы. Нырысетӥ но куинетӥ интыосты басьтӥзы Ижкарысь нылкышно водительёс. Конкурсэ пыриськись 29 адями пӧлысь тямысэз гинэ нылкышноос. Но ӟырдыт вожвылъяськонын уноез соос воргорон водительлэсь но устогес луэмзэс возьматыны быгатӥзы. Нырысетӥ интые потӥз Ижкарысь кыкетӥ троллейбус паркын ужась Мария Воронова. Нырысетӥ троллейбус паркысь Любовь Евдокимова куинетӥ луиз. Кык ар талэсь азьло со Ижкарын устоез луыса Росси конкурсэ ветлӥз вал ини. Соку вожвылъяськон ортчиз Ярославль карын. Любовь Евдокимова отын Россиысь 10 устоосыз троллейбус нуллӥсьёс пӧлы пыриз. Аслам карам мыным секытгес луиз. Болельщикъёс мыным трос вал, а асьмелэн. Соин ик секытгес вал, возьдаськонэ тросгес вал. Вот. Ну, мукет паласен каньылгес но. Аслад троллейбусэд, аслад паркед, шуэм сямен. Ну, аслад тодмо адямиосыд опять же вӧзын. Туннэ Ижкарын «Комплексная безопасность» но «Российские охотничьи спортивные товары» нимо адӟытонъёс ужаны кутско. Выставкаосы кунысьтымы 14 улосъёсысь 60-лэсь уно предприятиос пыриськозы. «РОСТ» адӟытонын спорт но пӧйшуран пыӵалъёсын, соосты кулэ луись тӥрлыкъёсын, пуртъёсын, пӧйшуранын но чорыганын кулэ луись арбериосын тодматскыны луоз. Нош «Комплексная безопасность» адӟытон кышкыттэмлыкен герӟаськем тӥрлыкъёсын тодматоз. Тылпулэсь утиськонъя оборудовани, герӟет возён аппаратъёс, кышкытлыко интыосын тазалыкез утьыны луонлыкъёс сётӥсь тӥрлыкъёс, роботъёс но мукет. Выставка радын туала тӥрлыкъёслэсь пайдалыксэс ужын адӟыны луоз. Со сяна чакламын на культурная программа но, культурая программа. Туннэ «Удмуртия» издательствоын калык суредасьлэн Семён Виноградовлэн ужъёсыныз адӟытон усьтӥськоз. Озьы книга поттонни азьланьтэ Удмуртиысь художникъёслэн творчествоенызы тодматонэз. «Удмуртия» издательстволэн аслаз галереяез кылдӥз туэ ар кутсконын. Со дырысен татын ужъёссэс возьматӥзы ни Валентин Белых, Юрий Лобанов, Василий Морозов. Выставкаос бере калыклэн вазиськонъёсызъя художникъёс мукет сяменгес усьтӥськизы, матынгес луизы. Соин ик книга поттонни мытэм ужзэ азьланьтэ. Таяз радэ суредъёсыз пыр пуш дуннезэ возьматоз Семён Виноградов. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз, ӟеч луэ.